ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งความเงียบลงครับ สำหรับตลาดของทางช่องจอมครับ ชาวกัมพูชาเองก็ได้แห่กลับเฮือน หลังจากฝ่ายความมั่นคงยกระดับมาตรการตามแนวชายแดน นำร่องที่ช่องจอมครับ ย้ำเองก็ขอความร่วมมือโดยความสัมพันธ์ที่ดี บ่แม่นผลักดัน ส่วนพ่อค้าแม่ค้าเขมรก็ปิดร้าน เฮ็ดให้ตลาดช่องจอมนี่เงียบลงหลายครับ เมื่อวานนี้ครับ วันที่ 25 มิถุนายน 2568 ตั้งแต่ช่วงของการเปิดประตูด่านจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม พบว่าชาวกัมพูชากว่า 500 คน นำสิ่งของจำเป็น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รอตรวจเอกสารข้ามแดนจากเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย ส่วนใหญ่ครับ เป็นแรงงานที่ไปเฮ็ดงานตามจังหวัดต่างๆ ของไทย ซึ่งต้องกลับประเทศผ่านช่องจอม ด่านฝั่งกัมพูชานะครับ ยังบ่มีการเปิดตามเวลาที่กำหนดก็คือ 9 โมง ขณะที่ฝั่งไทยเองก็ได้เปิดประตูตั้งแต่เวลา 6 โมง จนฮอด 22 นาฬิกา ยกระดับนะครับ ตามคำสั่งของกองทัพ โดยผ่อนผันให้ตามหลักมนุษยธรรม ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยทางฝั่งกัมพูชาเองก็รอความพร้อมคัดกรองจากฝั่งไทย และก็เปิดให้ข้ามแดนไปในเวลา 10 นาฬิกา ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดผ่านแดนของกัมพูชา คอยอำนวยความสะดวกร่วมกับฝั่งไทย กระทั่งเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีครับ กัมพูชาจึงปิดประตูข้ามแดน โดยใช้ ระยะเวลาในการเปิดประตูข้ามแดนเพียง 30 นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เองที่มาค้าขายฝั่งไทย ต่างก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันครับว่าอยากค้าขายอยู่ที่ประเทศไทย ส่วนทางทหารฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายปกครอง ตม. สุรินทร์ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตลาดการค้าชายแดนช่องจอม เพื่อเฮ็ดความเข้าใจและก็ขอความร่วมมือ ให้แรงงานชาวกัมพูชาครับ ทั้งมีบัตรแรงงานต่างด้าว พาสปอร์ตนะครับ และก็บอร์เดอร์พาสที่ถูกต้อง หรือว่าใกล้เบิดอายุแล้ว หรือว่าเบิดอายุแล้วก็ตาม ได้ขอความร่วมมือ เชิญเดินทางกลับประเทศกัมพูชาไปก่อน จนกว่าสถานการณ์นี้สิกลับมาเป็นปกติ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารนะครับก็ยืนยันว่าบ่แม่นการผลักดัน แต่ขอความร่วมมือและก็เฮ็ดความเข้าใจโดยความสัมพันธ์อันดี โดยนำร่องแผนเริ่มดังกล่าวที่ชายแดนช่องจอมก่อนครับ